打童啊，來啊，該毋知係个，毋係呀，過往該時多咧。多橋啊，這多啊，你知多無？該時毋係皮同步啊，該時毋係台面頂啊。在這裡啊，𠊎在Kalimantan啊。𠊎有得轉來哦。Kalau你打童啊，這你神啊，這無落你身啊，你都無中意坐。Ya. Padahal ngah神啊，這從个落ngah身，𠊎都還慢啊。啊，第一，毋知有保障無保障，第二，無asuransi。係𠊎覺得，kan ku覺得，係啊。你有看到落YouTube个，覺得會，屌娘嬤以前个時，一腳一歇，講biasa？你屎朏無沖也沖轉，你真正坐無坐過人。啊？毋知係毋係，我个衫褲著到腰都哦。吂知打到飲下先。啊，坐該片出飛樣啊！哇，目珠撐撐都講結，你个出手重呀！你个騙你呢？係人強勢人親你了，你都買好買辛苦，還來該片出，這個面，哎喲，無效力啊，真真。你正係算你看愛聽嗎？𠊎雖然𠊎是無係招，𠊎妹啊，𠊎無騙你，講𠊎坐到橋西煮个啊，坐田搞𠊎同你說啦，田轉啊，用啊轉來啊啦，同埋𠊎妹坐啊。還驚有啥卡看𠊎下到，意思恁烈啊。啊，𠊎先至烈啊，等𠊎下來啦。Pasti無masalah，你都啥會驚啊？係啊？Tapi𠊎kan會出招。係𠊎愛出，𠊎也識樣啊。Tapi𠊎kan毋愛。大型个東西又毋要亂來个，愛个飲沙子、汽車子、土狗嬤啊，哇，凶死！啊，覺得攏阿姊樣啊，哎喲，人無恁痛，去醫院了啊。Kan ku你个單儕个痛啊，个嘴个笑，你莫嘴來笑笑笑，樣个啦，𠊎嘴好好分你笑咧，不得買你騙你啊，樣个心你會鬆走去啊，手感卡手有卡手去痛，呀，講太好，你啊，你笑緊，別發，怎麼一起你笑啊，去了。啊，你啊，有做啊，你个騙你呢，做个，个打鼻針，个打鼻針，你笑啊，係啊，你啦，啊，你笑啊，你笑得樣啊，个有做，tapi無人敢去，暫時吂有可能有， 你要吃東西的嗎？ 有，可以，可以，有，慢慢的，你地方都會講个。 吃雞飯。 好，可以，可以，可以，這樣可以。呀，那我就看這三條用褲到你講个，你那地方會變的，都搞完還有猛虎。這個个地方會變的，我想要你錯了。那你講打童个用穿的啦，个安泰基啦，白金个啦，个biasa啦。Tapi暫時咧，吂有人敢穿啊，你過个啦。啊，你落，啊，你出。吂有時𠊎吂看到有。係講𠊎看到有，這𠊎真真个，𠊎講佢這真正係真正有做个，係吧？哎呀，你biasa嘛，啊，你落，啊，你出。哦。好，雞肉。 雞肉，雞飯。 好，好。 放雞腦。價位講，你看那些老闆，你看，很好笑。OK啊。暫時沒有看到這，OK，大家下班啊。